He no hi akhut hi ani ni langa umlou hita tho na. Eiho a banga hi akhut ni ni akhut pa hi um talou na. Tampi an kithopi jou lou vangin hi sum hi jingkah nilhah a nagilkel na dangchah khu mu le, manna thei khat na cha beh ga don nam ahilou le, me beh ga kichoh nam, manna thei khat na naga man diuvin chi sum, 2500 hi kahin pu in na no. Chi nao nangin naga kile lang na. Chi anchang hi bag ni, anchang hi bag ni ahin kipu in, chulanga um hi le alu ahi in, hichi hi dal ahi in, chule insunga kimanchah na ding thil neo neo themkhat ahin kipu in na no. Tin ho jong chu la san um tan. Tua hi langa hi foundation le khum le chobol ho kisuhtoh lou lai in a chu kipan thei lou lai in hijongle, tu hapta hi diham, jing hapta hi diham, gon thei phat phat uva hi ihin gon pan kit diu atan, chule tua hi khum them ahilou le chobol them ga lah na ding ngai chan lai hin, akimseh na vang chai poi hijongle chi themkhat hi khum ho, chobol ho, ke la kipat na ding a na no. Sining alhin, man thei thei na na, alhin lhin na chu kipat na diu a chi ga bol hin. Kuki Entertainer Samba Kuki. Hello, sopite ho, full video ina vet masang un kipapi umtah in Kuki te a jong YouTube langai khangtou mama jing tauvin, tuni hin channel khat promote khat ga bol kit u hitin hichi chu koima dang hilouvin i sopi mamau, i unu, i naonu Lhingneo Kuki na, a channel jong chu Lhingneo Kuki tia kikoi ahi in, ama hi Lamka langa um ahin, ji le cha nei vang ahi tai, ong gol ho nungah vang ahi tapon, ama hin YouTube ma hi family mukbang kiti ho, achapa toh mukbang kiti ho ahilou le ama hin cake ho jong asem ji in Lamka langa um ho sopi u le nao te ho, koi tabang birthday cake hihen lang ahilou le adang dang a dinga cake sem nom um ahi jongle ama hi nana ki contact thei u hin, lungset tah in Kuki Entertainer family ho jousen nu Lhingneo Kuki YouTube channel hi screen a jong kahin koi in, chutah le description a jong a link kahin koi ding ahin, Kuki Entertainer family ho jousen Lhingneo Kuki YouTube channel hi subscribe ana bolpeh dingin kahung tauve, kipah e. Hello, muntina um ka nam mipi te ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Chule tuni nikho a video i bol diu chu hi ahile kipapi umtah in phat masang langa chun donation na bolpeh u na, eiho ga hetthei pen dinga i naonu Momoi le anu, eiho jouse, video ve ho mipi ho jouse ga hetthei pen dinga chu akhut umlou teni ti tau te na, angeimo lang ahipon akichehna thei thei, hetthei thei ding uva ga sei dinga chu Momoi le anu ding donation ina bol u chu sot jong asot thim tan, ahinla hichi donation i bol u chu, amani nucha ding, aumna ding Lhangpheng jing cha jongle in neo khat ga sahpeh ding tia hi donation na bol u hin, hinla tu gei hin tohdoh in um hih laijin mi bang loi loi phabep khat chun nei hin doh jiu um in na ipi ti tam, Momoi a naonu, Momoi le anu chung thu chu iti tam, in na sahdoh tam, iti ti tam ti ho chu hin dong jiu va um in kipa um in, agel kho a tampi na um uvin kipa um lheh in chule hichi thu hi phat jong asot jap jing tan hijing jongle, tu gei hin tohdoh in um hih laijin, ipi jeh a tu gei a tohdoh umlou ham ti chu mi tampin jong ina het nom diu ahi jeh a chu, tuni nikho hi naonu Momoi le anu chu, aumna mun Vasangphung a na, Kangpokpi District, tua Tujang lhang ga che tona langa eiho ga hetthei pen a chi MLA pi Nemcha khosah jep lang kho ahi in na, Vasangphung ahi in, Tujang lhanga khu ga kaldoh a henom ho, amun henom ho dinga chu Vasangphung ahi in, amani nucha ka kivil ding chule, ipi jeh a tu gei a in ho sahdoh lou lai a um ham, ahilou le iti ti ham, ipi boina anei u ham, iti ham ti chu khatvei ipi le hung kimuto phot nung kating, video jong abul a pat achaina gei ana ve uvin lang chule, naonu Momoi le anu ngailutna jal a kithopina hin pe ho jouse jong, na chung cheh uva ha chungnung pen Pathen in phatthei na boh jing u hen lang chule thil le lo ipi pho jong suhtup hitam ahilou le ipi iti ham ti chu ipi le hung kimuto phot uving kating, sei thei thei, bol thei thei hin bol ving kating. Ipi le khatvei hung kimuto phot ving kate o. Chule abul a pat a chaina gei video ana ve dingin kahin teme. Keiho ni adi kol vuan dom kin hon te e, nunga te ni hin chi ka kilo hun tung u. Kate gu pong kilo tung. Ai. Cha. Hung, hung, hung tang hung no. Phat sot ta a chi Momoi le a insung mite chungthu hi boipi na ho a sot lheh jing ta in. Hinla a phat sot pi chi jo nung in jong a lunggel bang a tohgon bang ahi thei hi lai in, chuta le mi tampin jong message them ahilou le ipi ipi them a YouTube comment ho them in in ho na sa doh tam ahilou le i na lo ho tam, iti ti tam, na thip be ing tam ti hi mi tampi hin question in bol jong um ji in a kiphat lam jong um lheh ta in lhani, lhani ho de ta, lhani lhathum ho de tam, lhani lhathum lang hi hung chi doh ta in. In sa ding a lhangpheng jing cha jong le in mai a in ga sa ding ti chu kigong, chu kigong a hin a kigong doh hi lai in, tunin khu hin a vel in phat sot ta jovin in kote to kimuto kin in tu hin in sa ding lang a pang hi plan hi an kigong pan ta in. Ipi ji a chomkhat chu in sa ding kiti chu kisa doh jo lo ham ti chu mi tampin kei nei ngo thim ta bang uvin a umin. Ipi ji a kisa doh thei lo ham ti chu lai a he no in a hin hilchin de hin. He thim lo jo sin a he thim ding a khat vin in nei ga sei chu he. Kipa min tuni nikho a jong in sa ding thu a vel a sim boi to kimuto thei a Pathen in damna eipeh ji uvin masapen Pathen ka thangvah in. Insung hi insung hahsa kihi jin, in ho jong hi bailam thet a ga bon ding jong kigong doh thei poi. Chuteng le mi tamtah in jong ahin sei tan na, na hung boi ding u tahsan um in, insung a inchen hahsat genthei jin, in ho jong hi ahina bang tah in na hung kigong thei poi. Chuteng le khom ho ahin, thing ho ahin jong ka suhto jou lou jeh uva sum le pai kihahsat jeh ahi. Tuni chan gei a hi hin kigong doh jou lou hi ti chu avel a kahin hetsah kit hi. Kipa min. In khat neo khat hi jong le lham pheng in chang le ga sa ding i gu na le sum chu them chi khet na kipan thei lou ahin. Foundation neo khat be jong ga bol ding a ting le khum ho ahilou le thing ho ipi ipi ho chu bol ho ga cho ji na na sum pha mai mai lut ji lou ahin. A sa kha lou ho chun a het lou ding a in neo khat jeng cha jong le a gung ho chun a lhom pen a ga sei ding a 60, 70 be chu i nei lou ahile a kipat ji jong chu um thei ji lou hi ji na chu, kin bol jou lou hin hi jong le, Pathen lungset na i dam na le tu jing dung ham khat na pat na khu, in lang pang hi hin boipi diu chu ta le, tua tin ho jong chu, tin cho na ding mai mai jong chu 38, 40 ti ho hung lut ji ahin. A pheng a chung jong, a bang ho jong chu tin a kin bol ding hi ti, ahi ta ji na chu. Kei chun a masa donation ho ipi ipi ho i bol vang chu, i mu kham kham va tin man ding a chu advance a chu 36,000 hi, tin la na ding mun ho chu ka pe a tan na. Amaho tin, kol ho hardware a ka dalha nau chu, ei mu sih le i ti le, tin nong kila gu tam ei ti ti. Sum ka koi sah le na koi thim ben kong la phat phat le kong la de advance a ka koi masat. Tua, pha advance a koi masat na, tin ho ipi ipi ho sum chu hisap i bol a hile. Tua item khat na tin man chu na kal kha a jong le chi lai ri na chu i pe ding a na. Kei chun amaho koma ka dalha jeng hin. Tin ho jong chu la san um tan. Tua hi langa hi foundation le, ipi ham, khum le chobol ho kisuhtoh lou lai in a chu, kipan thei lou lai in hi jong le, tu hapta hi ding ham, jing hapta hi ding ham, gon thei phat phat uva hi, hin gon pan kit diu atan, chule tua hi, khum them ahilou le, chobol them ga la na ding ngai chun lai hin, a kimseh na vang chu ahi poi hi jong le chi, themkhat hi khum ho, chobol ho, la kipat ding a na, no. Sining a lhin a man thei thei na, a lhin lhin na chu, kipat diu a chi ga bol hin, chule in mun chu hoilai a kisa go ham ti jong chu mi tampin i het nom u ahin, in a kon a hi gamla tah hi pon in mai tah ahin, chi jong chu khat ve mun nung ga vetsah tin na, hoilai a chu kisa go ham ti khat ve ga vetsah tin. Tua hi, lai hi in mun hi a, in mai tah hi. Chulai hi houin na. Chulai houin chi in mun hi. Chi na in. Gamla tah hi poi in kisah na ding mun chu. Chulai a sung ho hi foundation a ding a sung. Chilai kolbu ho kituna hi ti dan hi in mun. Chilai in mun dui ham pi ham thil a kisu khan in. Chilai a hung kibol de. Amun hi gamla ai pui lai khu in hi a in mai ta wa he. Lamlin in ga gi khen u he bubin lai a in mun hung kisa ding he. A he nom mi tampi nom mi wa. Hoi lang lang ngat de tam. Chilang ha malang ha de da. Hi chilai a lui ta bep hi hi yang da ham. In mun lui mai ya la ya ko na ko lai. Okay. In mun chu chilai hi de he gamla hi pu ya ho in mai hi. A he nom ho dinga chu wasang phung. Wasang phung ho in mai hi. Left lang hi amu in lai hi. In tha kisem ding mun chu. Chilai hi hi ngei ahile. Kipa me.